Mi gbɛ yɔyɔ ɖe. O baba Jesu tun kan mi e o. Eye ɖe do sanvɔ bo ka na mi ɖu te ji. Akɔlɔ tun kan mi e o. E sɔ na mi zɔn amɛtɔ ti de ngbe ganji. Baba Jesu wa jawu na mi e wutu lɔ ŋdɛ jolo gogo. Nyina to. Mɛ yiwanna mitɔn, n dɔ do Jihweyɛhwe, e ko he sɔ xa mi biɔ osɛ yɔyɔ ɖevo mɛ. Bɔ mi sɔ biɔ osun yɔyɔ ɖevo mɛ. Mi tin to e he yin osun cantɔntɔ oxwe lɔ tɔn. Bɔ gigo kpikpa tɔn wɛ ɖo na yin e he yin onu wa yin mitɔn, wa yinyin mitɔn, wa dagbe mitɔn he mi ɖo na ɖe xlɛ Jihweyɛhwe. To le ma yin xixo mitɔn wɛ mi ɖo tin to ogbɔfunfun lɔ gbɔ, abi bo sɔ tin to ogbɛ. Na gigo kpikpa lɛ kpo ni nyi etɔn to Jesu Kristi sin nyikɔ mɛ. Bɔ egbe lɔ, oxota he na xo do mi to sɛ lɔ mɛ, bɔ mi na ɖo yi azɔn yi wa do hwlɛngan mitɔn ji, bɔ e na ɖo nyi kpikpe gbɔn alɔgɔ gbigbɔ Aklunɔ tɔn dali, e nyi didɔ do le: dagbe wiwa to hwihwɛ mɛ, dagbe wiwa to hwihwɛ mɛ. Etɛ ka ɖo na hɛn mi wa dagbe to hwihwɛ mɛ? Eyin mi nyi kpinkpɔntɔ to eyin ayihɔn he mɛ mi te, ogbɛ he mɛ mi te, akɔta he mɛ Jihweyɛhwe ma mi do kpe lɛ, mi nɔ mɔ dɔ ayihɔn mɛ lɛ, yewu lɛ lɔsu nɔ nyɔ dagbe bo nɔ wa ma. Ye nɔ nyɔ dagbe bo nɔ wa gli, bo nɔ wa to, bo nɔ wa bɔ e sɔ nɔ nyɔ hwankpɛ hweɖelɛnu hugan miwu yisenɔ lɛ tɔn. Bɔ dagbe yi wa yetɔn, ɖe yi nyi dɔ e gbɔnvo na ɖo to mitɔn mɛ. Ye nɔ bayi na mɛ lɛ ni ɖo nyɔ dɔ n nɔ bayi. Kabi ye sɔ nɔ bayi na nɔ ɖo nukun ale ɖe tɔn sɔn nɔzo yetɔn lɛ si, sɔn akɔta yetɔn lɛ si, sɔn kɔta yetɔn lɛ si, sɔn yin toxomɛ nu lɛ si. Bɔ a mɔ mɛɖe lɛ, ye na ze gbɛta kɔmɛ tɔn ɖayi, abi gbɛta otoxogbɛ tɔn ɖayi, bɔ ye nɔ yin dagbewatɔ, ye na ma nuɖuɖu na maɖonuɖenɔ lɛ, oxwe na fo, ye na xɔ avɔ bo na yi ma, mɛɖe lɛ na xɔ nyi bo na hu, mɛɖe lɛ na na nuɖuɖu gbɔn alɔkpa ɖe, gbɔn alɔkpa ɖe, bɔ ye nɔ bayi bo to linlɛn dɔ, aho, nɔzo ce wɛ n ɖo to dagbe wa na, nɔzo ce wɛ, abi togun ce wɛ, wu wɛ zɔn bɔ n fɔn, n fɔn toli togun ce wutu. Bɔ ni mi kpɔn eyin YouTube ji, mi nɔ mɔ ogbɛtɔ sukpɔ ɖe e fɔn, na ɖo sigan ɖo fɔn ntoli otoxogbɛ yetɔn wutu, abi akɔta e mɛ, abi okɔ, abi oto e mɛ ye ko jɔ sɔn, bɔ ye nɔ yi wa, bo nɔ fɔn kewu, na ɖo yi wa, na ɖo do hia dɔ emi nyɔ bayi. Bɔ nyɔ bayi enɛ lɔ, e sɔ nɔ hɛn dagbe kpla ye, e nɔ hɛn jijɔ, hwankpɛ dagbe ɖe, alɔkpa ɖe kpla ye. Bɔ eyin dɔ mi na hwesin na, na ɖo sigan ɖo kpɔn dagbe yi wa to ayihɔn mɛ lɛ nukun mɛ, eyin ninɔmɛ ɖe na ɖo sigan ɖo na nu nɔzo, bo na ɖo do hia dɔ mɛ lɔ, n tin to finɛ na we, n tin to finɛ na we. Bɔ hwenu ɖe ye ma sɔ nɔ wa tin ba, mɛ e nɔ mɔ nu enɛ lɛ yi, ye nɔ wa jɛ lelesatɔ ji, bo nɔ jɛ ovosa ji, bo nɔ jɛ Jihweyɛhwe ylɔ ji dɔ, mɛ lele ɖe a ka sɛ do mi to hwenɛnu, bɛ a ma ka gan sɔ sɛ do mi, ma nyɔ dɔ mɛ nɛ, e ma yin Jihweyɛhwe wɛ sɛ do, ninɔmɛ etɔn kpo jlo etɔn kpo wu mɛ wɛ e fɔn te, na ɖo sigan ɖo yi nu nɛ yi wa. Mɔ Jihweyɛhwe ma jagɔ do ntoli enɛ lɔ, mɛ lɔ, sɔ ɖe ye do wa ɖo, mɔ wɛ ye na ɖo yi ale yetɔn ɖo to nɔzo yetɔn lɛ si. Sɔ ɖe ale yetɔn ma tɔn sɔn Jihweyɛhwe si, mɛ enɛ lɛ ye nɔ mɔ nukun dagbe yi to nɔzo yetɔn lɛ si, to akɔta lɛ nukun mɛ, to tokple lɛ sin nukun mɛ, to togun lɛ sin nukun mɛ, kabi to hɛnnu mɛ sin nukun mɛ. Bɔ ni e wa jɔ bɔ ye ma wa nyɔ eyin odagbe enɛ na ye lɔ, e nɔ yin nuɖe bo nɔ vɛ na ye titengbe, bo nɔ hɛn vɛna wa, bo nɔ hɛn wiwɔ wa, bo nɔ hɛn xomɛgble wa. Bɔ Jihweyɛhwe ma ka jlo na mi ɖo mɔ. E wɛ zɔn bɔ ninɔmɛ dagbe wiwa ɖe Jihweyɛhwe jlo na mi to hwihwɛ mɛ, e ɖo na nyi wiwa ɖi ɖe ewɔ Jihweyɛhwe jlo ɖo. Bɔ weta he gbigbɔ Aklunɔ tɔn hɛn mi biɔ, hɛn mi, aho, mi na ɖo yi azɔn yi wa bo na hɛn tamɛ kpɔn ɖe ji. E tin to Malku, wɛn dagbe Klisti Jesu tɔn do gbɔn Malku dali, he Malku kan, ota etɔn 14, afɔ etɔn 3 do jɛ 9. E hihia do le: Hwenu e na e tin to Betani to oxwe Simɔn kpotɔnɔ tɔn gbe, Le e jagla do to nuɖuɖu kɔn. Nawe xe tindo adingban alagbasa tɔn nusisa nadi akwɛ gege nu tɔn ɖe wa finɛ, bo sɔ gba adingban lɔ, bo sɔ to kinkɔn ɛ do ota nɛ. Mɛɖe lɛ sɔ tin to ye mɛ, bɔ xomɛ yetɔn wlu to yeɖe xomɛ. Ye sɔ ɖɔ mɔ, etɛwutu wɛ ye to nusisa xe hɛngu? Na ye do ko sa nusisa xe hu abɔkankwɛ fɔɖe kanweko, bo do na nu wamɔnɔ lɛ. Ye sɔ to hunhunhun do ego. Shigba Jesu ɖɔ mɔ, mi gbɔ sɔn ego. Etɛwutu wɛ mi to tukla do e? Azɔn ɖagbe ɖe wɛ e wa ɖo oji e. Na mi tindo wamɔnɔ lɛ hwe kpokponu to mi de. Hweɖekpekpenu mi jlo mi sɔgan wa ɖagbe na ye. Shigba mi ma tindo nyɛ hwe kpokponu gba. E wa onu xe sogan, e ko sa amisisa na agbasa she jɛnukɔn na oshiɔ ɖiɖi lɔ. Nugbo wɛ nyɛ ɖɔ xlan mi, to fiɖekpekpe ye na ɖɔ yɛwexo wɛnɖagbe xe tɔn te to ayihɔn lɛ kpo mɛ, ye na ɖɔ xo exe nawe wa tɔn to finɛ ga na oflin etɔn de. Haleluya! Bɔ weta e ɖo na hɛn mi nyi nunywɛn sukpɔnɔ sɔn e ke nyi jlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn dali to ɖagbe yiwa mitɔn mɛ ati ɖagbe yiwa mitɔn hwenu. Bɔ n ja, ɖo n to sise to ayiha ce mɛ ɖɔ mɛɖe to ɖiɖɔ, ni mi ka kɔn bo can to wewe mɛ, ɖɔ Jesu Klisti lɔsu ɖɔ ɖɔ mɔ lɔ, mi ma nyi oɖagbewatɔ to ogbɛtɔ lɛ nukɔn blo. N ja finɛ, e tin to Matiu sin owɛn ɖagbe mɛ, ota 6, afɔ etɔn 1 ɖo jɛ 2. E te nyi hihia ɖo le. Mi kpa ayi do mi wa adodo mitɔn to gbɛtɔ nukɔn, nado nyi mimɔ gbɔn ye de blo. Eyin mi wulɛ ma tindo ale ɖe to Otɔ mitɔn xe tin to olɔn mɛ de gba. Enɛ wutu, hwenu e na hiɛ wa lɛblanu nunina towe, a ku okpɛn ɖe to nukɔn towe blo, ɖiɖe yɛnuwatɔ lɛ nɔ wa do to sinagɔgu mɛ, kpoɖɔ to alixogbo ji na ye ni do do gigo sɔn gbɛtɔ lɛ de. Nugbo wɛ nyɛ ɖɔ xlan mi ɖɔ ye ko mɔ yi to gigo mɛ ale yetɔn. Haleluya! Shigba hwenu e na hiɛ wa lɛblanu nunina, a ɖike amiɔn lɔ towe nyɔ onu xe aɖusi towe do wa do to wiwa blo. Bɔ mɛɖe na ɖɔ hɛn, mɛ mi nyɔnu lɔ, aɖusi kpo amiɔn kpo mɔ nukunnu jɛ nu xe yi wa mɛ ma. Wɛ n na ɖɔ na mi ɖɔ enɛ lɔ mɛ, to jlɛ enɛ mɛ, Jiwheyɛwhe jlo na ɖo sigan do kplɔn nu e nyi ɖevi Jiwheyɛwhe tɔn lɛ ɖɔ mi jo miɖe do bɔ nyɛ gɔkɔ na mi. Azɔn ɖe mi na wa lɛ, e na nyi lila kpe gbɔn e nyi agosu ɛnɛ ayigba lɔ tɔn. E ma nyi mi wulɛ lɔsu wɛ na kun kpɛn lɔ, shigba nyɛ ɖe nyɔ adodo bo nyɔ ɖagbe ɖe yi alɔkɛyi to de na nyɔ ɖe na basi ɖo bɔ togun na do nyɔ ɛ. Bɔ mɛɖe na ɖɔ bɔ nawɛ n sigan jo nyɛɖe lɔ do na Jiwheyɛwhe gbɔn bɔ e sigan do yi zan nu ɖagbe wiwa mɛ to sɛ xe mɛ? Xɔ to bo, nya li xɔ bo tɔ bo nyi n to tɛn towe mɛ. Ɖe n dotó xo exe se, na jɛ kinkanbiɔ jɛ we ɖɔ, nawɛ a ja gɔkɔ na mi ɖo to sɛ e mɛ? Fi a na gbɔn mi gbɔn? Mɛnu wɛ jlo alɔgɔ towe? Mɔ wɛ nyɛ nɔ basi do ni. Mɛnu wɛ n gan gɔ alɔ na to hwihwɛ mɛ, bɔ e na sɔ do ali o hia mi? Bɔ hwenu e mi ka na sɔ wa dagbe enɛ, mi na mɔ ɖɔ ayajijɛ mitɔn na sukpɔ. Xomɛ mitɔn na hunhun, mi na ze hwla do ayiha mitɔn mɛ. Bɔ mi ma nyi mimatɔ, eyin Jiwheyɛwhe ma na mi gbe ɖɔ mi ni ma. Wɛ o, eyin mɛɖe to ɖiɖɔ, ha, nu ɖokpo lɔ jɛn ta wɛ ma to akun lɛ mɛ, kabi to akɔta lɛ mɛ, eyo, bɔ ma ɖɔ na we ɖɔ oxo Oklunɔ tɔn ɖɔ mlɔ, mɛɖekpekpe he yi kɔgɔ na, aho, mɛɖekpekpe he zinzɔnlin do gbɔn ojlo Oklunɔ tɔn dali lɛ wɛ ye na nywɛ ɖɔ mlɔ ye nyi ovi Jiwheyɛwhe tɔn. Yovogbe wɛ ɖɔ ɖɔ mlɔ, ceux qui marchent selon la volonté de Dieu là, ils sont connus comme enfants de Dieu. Ils sont remplis de l'Esprit. Ye nɔ gɔ na gbigbɔ Oklunɔ tɔn, bɔ ohwɛ ɖe ma tin na ye. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mi kpɔn do e ji, etɛ wɛ mi sigan nɔ biɔ Jiwheyɛwhe? A, Jiwheyɛwhe, dagbe wiwa a jlo ɖɔ ni nyi hwihwɛ mɛ, aɖike agbasa flu mi blo, aɖike agbasa hɛn mi na do sigan basi na nɔzo ce lɛ ni do mɔ, abi ye ni do se blo. Na mi ma yi basi to hwihwɛ mɛ, na do sigan do wa mɔ ale tɔn to de we to Jesu sin yinkɔ mɛ. Hwla mi sɔn oklɔ nkɔnkɔ si he gan hɛn mi yi wa, bɔ e nyi ale tɔn gbɛtɔ lɛ si wɛ na yi mɔ te, bɔ ma mɔ to yɛ si. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mi ko nɔ, mi gan ze ayiha mitɔn ɖo te na gan xo ɖɛ enɛ to sɛ e mɛ, mi na mɔ kplɔn dagbe enɛ lɔ, e na yi azɔn ɖe wa to gbɛzan mitɔn mɛ, bo na sɔ xodo mi kaka do yi do yi. Bɔ mi ko ɖo walɔ dagbe bo nɔ tin do ehe nyi hɛnɖayihamɛ xo. Bɔ hɛnɖayihamɛ xo mitɔn to sɛ e mɛ ɖe na xodo mi, e tin to Eblu lɛ sin wema mɛ, ota 10tɔ, afɔ 24. E nyi ɖiɖɔ do le ɖɔ: Mi gbɔ mi ni sɔ nɔ lɛn minɔzo tɔn kpɔn, na do nɔ jla xomɛ do na to owanyi kpo azɔn dagbe lɛ kpo mɛ. Ma vɔ xia: Mi gbɔ mi ni sɔ nɔ lɛn minɔzo tɔn kpɔn, na do nɔ jla xomɛ do na to owanyi kpo azɔn dagbe kpo mɛ. Na nɔte ɖo fi, mi na xo ɖɛ. Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ, mi ɖɔ nu do we na osɛ yɔyɔ he a na mi, na do sigan nɔ na mi kɔgɔ na dagbe wiwa to hwihwɛ mɛ. Bɔ mi xo ɖɛ ɖɔ gbigbɔ towe ni gɔkɔ na mi, na do sigan do yi dagbe yi wa. Mɛnu tɔn wɛ a jlo ɖɔ mi ni lɛn kpɔn? Mɛnu wɛ tin to tukla mɛ? Etɛ wɛ mi gan do gɔ alɔ na mɛ lɔ? O gbigbɔ towe ni gbɔ do mi mɛ, na ma mi ni nyi alɔgɔtɔ to hwihwɛ mɛ. Ma jla, ma do hia ɖɔ mi nɔ bayi, bɔ jɛ Jiwheyɛwhe, a na do hia ɖɔ, ɛɛn, jɛ wɛ xɔ mi, jɛ wɛ kplɔn mi, jɛ wɛ do ali o hia mi, to Jesu Klisti sin yinkɔ mɛ. Aɖike mi yi bayi na miɖe blo, aɖike mi yi bayi na do sigan do ɖɔ mlɔ, ɛɛn, n bayi, n nɔ nɔte kpɔn ehe blo. Ɖike ale mitɔn, mi ni nɔte kpɔn sɔn jɛ Jiwheyɛwhe de wa. Se bo do acɛ ji, Baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ wɛ n xo ɖɛ lɔ te. Nishɛ. Mɛyiwanna, n xo ɖɛ ɖɔ sɛ mitɔn ni nyi sɛ jijɔ tɔn. Jiwheyɛwhe ni hwla mi bo cɔ mi sɔn nyla lɛkpo si, na do si ni alɔ etɔn ni sɔ tin to mi ji to jlɛ lɛkpo mɛ, ati nu nyi mitɔn lɛkpo kpata, na ma ni hihɔtɔ to kpikpe kpo adodo kpo mɛ, to sɛ lɔ mɛ kpo jijɔ kpo. E sɔ yi sɛ ɖe ja, to Jesu sin yinkɔ mɛ. Mi nɔ ganji. Edabɔ.